नमस्कार, मैं कादर चचोंग आप सभी को वॉइस नाउ में स्वागत करता हूँ। संसार में जिंदगी को गुजारा करने के लिए हम सभी को किसी न किसी अनुशासन की जरूरत होते हैं। अनुशासन के जरिए परिवार, गांव, शहर और देश विकसित होते हैं। अरुणाचल प्रदेश में बसने वाले निशी जनजाति आज से कई साल पहले अनुशासित और संगठित समाज में नहीं जी रहे थे। इसके कारण आज की तारीख में कुछ निशी अपने संस्कृति, पारंपरिक फेथ को छोड़कर हिंदू बन गए, कुछ मुसलमान, बुद्धिज्म और क्रिश्चियनिटी बन गए हैं, ताकि वह लोग अनुशासन और शांतिपूर्वक से जिंदगी जी सके। ऐसे में आज की दौर में निशी जनजाति human resource centre की तरह बन गया है, जहां से कोई भी निशी व्यक्ति को अपनी ओर खींचकर उनके धार्मिक संगठन खड़ा कर सके। आज की तारीख में मुट्ठी भर सा निशी लोग अपने पारंपरिक संस्कृति के सिद्धांत और उसूल के साथ जिंदगी जी रहा है और इस निशी पारंपरिक संस्कृति विश्वास को उन लोग खोना नहीं चाहते हैं। उनमें से चंद निशी लोग पढ़ लिखकर निशी समाज के बिखरे हुए संस्कृति, पारंपरिक अनुशासन को आज की दौर में संगठित कर रहे हैं, ताकि निशी समाज के पारंपरिक संस्कृति, अनुशासन और संस्कार देश और दुनिया की उन्नति के साथ चल सके। इसी विषय पर केंद्रित करते हुए निशी समाज के एक अनमोल प्रयत्न किए हुए कार्य को आज हम आपके खातिर प्रसारण कर रहे हैं और इसी को आप खुले मन से अवश्य दर्शन करें। Si dumurnam Ane Donyi ge atur jinam he. Ngul ge nyengpu riole ho, ajeng aralo, aya areng so anya atur be, ungto atur be, dare atur be siso atur be dodo. Sam ngule chingmado, manggapmado, nyuru karo aturam, yachung yalung aturam, kabyu tabyu aturam mangpa tedo. Hogabe ngulu ge aya arang ge alebo aturam do hulu be hungrap modube, gurap modube munam sam, gonam sam dumur hadune. Atu chochi be nga ge anu abu he ngam dirbu dilo buta kunam hulham dori ge nyubu gobe godo. Gamgin si habalokam nga ge yaji yalam mangpala Donyi gobe goge dane. Hoge ngulam nidi kamching langbubo yubu gyobu chene ane ni Ane Donyi be mangpala bengpala ngul gonam sam dumur hala bingdo. No yulo bo ato. Surinya Melaya ato. Surinya Melaya ato. Purinya Melaya ato. Purinya Melaya ato. No meleng ham atur yabe. No meleng ham atur yabe. Jelo bulo lengte bute. Jelo bulo lengte bute. Ane donyi nam ngo humden. Ane donyi nam ngo humden. No yulo bo ato. No yulo bo Jelo bulo langte bute. Jelo bulo langte bute. Ane donyi nam ngo humden. Ane donyi nam ngo humden. No yulo bo ato. No yulo bo ato. Ane donyi ato. Ane donyi ato. Cenya donya. Cegar dogaram garlin boe. Cenyang donya cegar dogaram garlin boe. Ogulung kiam yerlin boe. Ogulung kiam yerlin boe. Ogulung kiam tundan boe. Ogulung kiam tundan boe. Ogulung kiam reng negon boe. Ogulung kiam reng negon boe. No melengam atur yabe. No melengam atur yabe. Jelo bulo langte bute. Jelo bulo langte bute. Ane donyi nam ngo kumden. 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 Andonyi. Andonyi. No ado. No ado. यह थे निशी समाज की शुभचिंतकों द्वारा पिछले दो दशकों से अधिक प्रयत्न की परिणाम। इसी के साथ वॉइस नाउ के सभी प्यारे प्यारे दर्शक मंगल कुशल हो और शांतिपूर्वक के साथ जिंदगी जिए। धन्यवाद।